Ka ô Ka sé on asosiyasyon ki kréyé an 85 èvè on objèktif prési, dapré mwen, sé dè mèt an valè patrimwàn kiltirèl a Gwadloup. Nou, nou chwazi on kréno ki patikilyé, ki la mizik, la dans é tradisyon Gwadloup. Donk nou monté on lékòl dè mizik ki ni plis d'on ventèn dè lanné, é èvè apépré 180 zélèv. Dépi 85 a jòdla, Ka ô Ka fè on bèl pakou èvè moun Zabitan é an patikilyé moun Gwadloup. Plizyè aktivité, é nou, nou ka menm di défwa dépatman, piskè la ou gadé, nou ni lé kou dè mizik, kou dè dans, kou dè pyano, kou dè chan, é moun ka dansé. Mé paralèlman a sa, nou ka mèt an plas dé zaktivité. Kon lé moun sav, yonn dé aktivité kè, dapré mwen, ki té enpòtan, sé la, avè Turenne Nicolas, nou mèt an plas Nwèl Kakadò. Donk sé yonn dé aktivité kè Ka ô Ka toujou rèsté adan dépi la kréasyon, ki Nwèl Kakadò, é ki pou mwen sé on pati enpòtan a patrimwàn Gwadloup. Apré, nou ni on èspèktak nou ka fè tou lé zanné o mwa d'jen, é lanné-lasa i ka tonbé lè 23 jen. É sé èspèktak dè fen d'anné oubyen fen dè péryòd, nou pé kriyé sa konsa, a école de musique a Ka ô Ka, ou lé paran ké pé vwè sa sé timoun-la aprann tout olon a lanné-la. Donk nòmalman èspèktak-lasa pou fèt L'Artchipel. Nou ja sav kè L'Artchipel ni tibwen difikilté. Donk oka ou sa pa fèt L'Artchipel, sa ké fèt o Zabitan. Ben, oswè-la sé on èspas ki patikilyé nou ka éséyé mèt an plas adan réjyon-la, é sé lidé an nou, sé dè mèt an plas sa nou ka kriyé on kout tanbou, mé on kout tanbou édikatif. Lidé-la, pa ni adan sa, pa ni majò. Sé di kè tout moun, nou ka ouvè sa pou tout moun. Sa ki té lidéyal, sé kè lé majò, lé moun ki konnèt, ki abityé, vin édé lé novis, lé moun a rantré dan lawonn, édé lé moun a sizé douvan tanbou, pou jou-la yo ay adan léwòz-la, pou yo pa ni yo fè yo wont é pou yo santi yo alèz. Piskè nòmalman, léwòz-la sé pa on koté ou ka aprann. Donk léwòz-la rézèvé a dé moun ki ja ni on abitid é nou pé menm kriyé dé moun ki konfimé. Donk si ou adan on lékòl, é pati dè lékòl-la, léwòz-la, sa ka pozé on pwoblèm. Donk nou ka éséyé kréyé on entèmédyè ant lé dé. Sa vé di kè lé moun ki ka pran kou, yo ni on prèmyé difikilté. Sé kè lè timoun a-w ka pran kou, a ki moman ou ka menné-y adan léwòz? Nou ka gadé, on léwòz sé 23 è, 22 è. Donk a lè-lasa timoun a-w ka dòmi. Oubyen adan vi a tou lé jou a timoun-la, lè i adan on swaré koté zanmi a-y, yo pratikman pa jwé gwoka. Lè i adan on swaré dè fanmi, yo pratikman pa jwé gwoka. Donk sa vé di kè ou ka touvé timoun a-w ka aprann on enstriman oubyen ka aprann dansé, mé i pa janmen pratiké. Donk lidé-la sé dè di ni dé léwòz. Timoun-la pé pa ay adan léwòz-la toutswit. Donk kréyé on èspas entèmédyè ant léwòz-la é sé kou dè mizik-la. Sé 4yèm édisyon-la. Mé nou ka éséyé fè dè mannyè pli régilyé konyéla. Chak fwa envité sa nou ka kriyé on mèt-a-mannyòk alantou a tanbou. Jou-lasa sé Coquerel. Donk nou ké fè on biyografi a li, nou ké prézanté sé moun-la li. Mé adan èspas-lasa, sa ki byen osi, sé kè nou ka chwazi chak fwa on chan. É oswè-la, mòso-la sé Léwòzo. É sé dè di kè si nou réyisi a fè on dizèn dè kout tanbou si 2-3 an, menm plis, sé di kè a on moman doné, sé timoun-la ké ni on ti kayé avè plizyè chan, yo ké konnèt sé chan-la, yo ké abityé sé ritm-la, é pétèt nou pé rivé a ni dé vokasyon dè chantè a léwòz adan sé moun-la ka vini la. Sé méyè mal nou pé swété yo. Mé lyannaj-la, nou pa ni lè chwa. Malérèzman, la transmisyon chanjé. Avan, pou té aprann jwé tanbou, fò ou té sizé dèyè on mèt-ka oubyen dèyè on moun, suiv li. Jòdla, on timoun ka alé dan lékòl, i ka vin pran kou a-y lè mèkrédi ou lè jédi oubyen lè lendi, on fwa pa simenn, i ka rantré akaz a-y. Donk, é sa pou nou konstaté, fò nou rimaké kè jwé tanbou, menm biten ki tout enstriman. Sa vé di kè ou ka pran timoun a-w, ou ka mété-y anlè on gita, i ké jwé gita tousèl akaz a-y, mé i pé janmen pé jwé an gwoup, si i pa janmen pran labitid a jwé avè moun. Sé di kè sa ki ké rivé, i ké ba-y on mòso, i ké jwé mòso a-y tousèl, mé fò-w abityé sé moun-la, rankontré lé moun-la pou santi mizik-la, sé di kè ni lé zéné ka di-w, pou mizik-la vibré an kò a-w. É nou ka rann nou souvan kont, adan gwoka, kè lé moun ki aprann jwé, ki adan lé lékòl, i pa janmen adan lé léwòz, ki pa janmen pratiké, lé moun ki ka jwé tanbou, yo pa menm santi lè on rèpriz ka rivé. Paskè mizik-la poko rantré adan yo, yo poko pratiké asé. Lidé-la pou nou, adan lé swaré rankont kout tanbou, sé dè di lé moun: vin abityé zòt a jwé, abityé zòt a jwé tanbou. La zòt èvè fanmi a zòt, zòt si plaj, enben, fè dé kout tanbou pou zòt abityé a ritm-la, pou zòrèy a zòt abityé a ritm-la, pou kò a zòt abityé èvè ritm-la, pou la zò on mòso jwé pou zòt kapab dè di, enben, mòso-lasa sé on toumblak, mòso-lasa sé on menndé, mòso-lasa sé on léwòz, pou sèvo a-w abityé èvè sa. Dapré mwen, sa enpòtan. Kèlkèswa enstriman-la, kèlkèswa sa ou ka fè, dè spò a kilti, sé pli ou fè, pli ou ka santi-w alèz, é myé ou ka fè. É pou mwen, sa enpòtan dè di nou, paskè Ka ô Ka té adan konba enskripsyon a gwoka, é kouman ka di, mwen vis-prézidan a Rèpriz ki enskri gwoka a l'UNESCO. Gwoka sé on patrimwàn kiltirèl imatéryèl é ki enpòtan, i enskri, mé sa vé di kè nou, sa enpòtan kè adan démach an nou, kè nou rann nou kont kè nou ni dòt patrimwàn ki enpòtan a sové. É ni on biten an ka di souvan pou lé moun, pou yo pran konsyans dè sa, sé dè di lè on moun ka fè on akra. Nou, lé moun ka kriyé sa akra, dòt té kriyé marinad. Mé rèmaké kè mori-la pa sòti an Gwadloup, farin-la pa sòti an Gwadloup, luil-la pa sòti an Gwadloup, menm pa gaz-la ou ka kuit li pa sòti an Gwadloup, récho-la ou pa fè an Gwadloup, zalimèt-la pa an Gwadloup, mé ay di on Gwadloupéyen kè marinad a pa ta Gwadloup. Sa vé di ka nou ni adan, sé savwa-fè an nou. Savwa-fè-la ki enpòtan. É adan tout patrimwàn kiltirèl an nou, sé di kè ni kadri, parèy kadri, kadri, yo ka di kadri sòti dè lèstéryè vini, mé jòdla lè on moun dè lèstéryè gadé kadri an nou, i pé pa imajiné kijan kadri-la. Non sèlman yo pa té konnèt koumandman-la, yo ka touvé sa orijinal, mé nou rann li gwadloupéyen. É sa vé di kè sé sa nou ka kriyé patrimwàn kiltirèl imatéryèl. É sé enpòtan dè di kè jòdla nou ka goumé pou kè patrimwàn-lasa, nou transmèt li é kè lé moun konprann li. Dè menm mannyè kè gwoka ni sèt rim ki on patrimwàn, a la limit, imatéryèl menm biten, sé lè menm biten kè nou ni anpil patrimwàn kè nou mérité transmèt é konsèvé, é nou ka di lé paran, vrèman, lapawòl sé sa ka pèmèt la transmisyon. Palé timoun a zòt, èspliké yo dè biten zòt viv, dè biten zòt, menm lé paran pa té kay an léwòz, manman pa té kay an léwòz, nou ka pran on ègzanp, paskè i di mwen fanmi a'y pa té ka voyé'y, mé i èspliké mwen kè i té enmé tanbou, tèl moun té ka jwé tanbou, tèl moun té ka dansé, é sa enpòtan kè timoun a'w konprann kè tanbou ni on moman sa ka ègzisté, é wòl a yo sé dè pèrpétyé pou dòt timoun a yo touvé, timoun a timoun a yo touvé'y la osi. Nou, nou ka fè on travay alantou a mizik é dans karibéyèn, an ka di, piskè nou va éséyé mèt tout lé mizik, tout lé dans, aprann lé mizik, tout lé mizik é tout lé dans. É dapré mwen, sa enpòtan kè on paran mété timoun adan on aktivité kiltirèl. Odèla dè aktivité spòtif, on aktivité kiltirèl, paskè pou mwen, dapré mwen, dévlòpman a timoun, odèla, anplis dè spò, on aktivité kiltirèl nésésè. Donk, si zòt ni timoun a zòt, olyé rèsté akaz a zòt, ka gadé, ka jwé PSP, ka jwé Game Boy, ka jwé dòt jé, fè'y sòti andidan kaz-la, pou i pran kou on aktivité kiltirèl. Sa pa obligatwèman Ka ô Ka, nou té swété kè lè maksimòm dè moun vin Ka ô Ka, mé dòt lékòl si Labastè, enskri timoun a zòt adan on aktivité kiltirèl. Dapré mwen, sé té on plis pou li é on plis pou tout moun ki alantou nou. Ka ô Ka, sé 05 90 98 54 24 é on niméwo dè pòtab, 06 90 58 87 57. É an ka rèmèsyé zòt bokou dè rèsté kouté a zòt. On ka la djè pou mwen jwé. Si nana yé bizarre, mon Bondié. Mwen si mwen lékòl, ou té montré mwen ki swa wa, ou di ansèt an sé Gòlwa. Gadé koulè a po an mwen, gadé léta chivé an mwen, gadé gwosè a men an mwen. Aka pléré yo pa ka vwè, aka mandé yo pa ban mwen, aka chèché pa ka touvé. Si nana yé mi sa lésé Bondyé. Sé kon listwa a kannaval. Yo ka di'w ni Akiyo, ni Senjan. Ka i rivé. Akiyo, pou Akiyo té ègzisté, débi a'y sa i tann sé mizik a Senjan. Senjan sé bas é tanbou chan. Sé sa i té ka jwé. Bas avè sé ti tanbou-la. Akiyo vini, i mété ka jwé bas, sé ti tanbou-la, i vini ajouté on tanbou yo ka kriyé tanbou solo. La bita zafa kalbas ou ka tann tousa an mas, tousa. Tout gwoup ou ké tann alè-la ka jwé mizik stil Akiyo, ou ké di yo ka jwé Akiyo, yo pa ka jwé Senjan. Senjan ka tounen on mannyè, é Akiyo ka tounen on lòt mannyè. Lowa, lowa, pa bat manman lowa. Pa bat manman lowa, sé manman ki mété'w si latè. Pa si ou lévé lanmen si manman, ou ké lévé lanmen si papa.